De cou si ede Aba Mane? Mpa topa nyosi. Pone coba de mapa mu de. Mbei ja rongko ni, ngonco asa nahu nggori ngaha ke. Tiwara rongko we. De lao weli ja pu rongko ese amba ni, ngonco asa nahu nggori ngaha we. Be piti re, be piti, be piti. De weli piti nggomi ni. Ina, tiwara kone 5 rupiah ke, Aba Mane. Wali nggomi, kone pala piti 1000 2000, de tamana? Cara piti ta ra Aba Mane mboto tala. Au kai wali mu piti nahu? Di weli kai rongko ni. Pai ka ntau piti ndaiku nahu, ka weli ndai jo kagak ku mai lah kau nggomi. Tuka liku mama sa'a nggonggo wa'i lele. Cou si ma rawa ringu ni. Cuma pako. Nah, Pak Haji. Hah? Lah, kok Pak Haji, Pi? Iyo. Pak Haji. Oi. Mau ja samporo ni kawan tua. Au, sau ana muda e. Dula ta be ita ke? Dula do de. Ndake ku Pak Haji e. Ya, au re. Mada ke nggori ngaha ku. Pala ngonco asa ku. De ngaha ku fo'o ra mangge aka nggori ngonco wali si ni. Bau ne'e po nggomi, nahu ma penti ke. Nahu ne'e kese oi. Midi ja Pak Haji. Bau? Mbei ja piti weli rongko Pak Haji, ngonco poda asa mada ne'e rongko. Kone di ngaha nono ndai tiwara na, awali mbei nggomi doho. Ede si sabae koki ta ke. De indo wara ke tio, mai tio, tio, tio ta ka. Da, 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 da. Lao, lao ese Pak Haji lao. Ah, lao. Tetap lao Pak Haji. Sabae ta ke, sabae ma aka sakake. Tetap lao. Ede si kurang ajar nggomi doho to'i boke. Tutu ma tuta mu pede re. Mane rau piti, ka na dula wa'u ede. Oba. Mai kalai sara Aba Mane e. Nampak? Pak Haji, dona hengge wali pu ka. Iyo. Cou ntau piti? Ko piti Pak Haji ni. Iyo, piti Pak Haji. Nang wadu. Iyo ra. Ayo, weli kai rongko. Iyo, iyo. Sabae koki ni, iyo. Dop di iyo. De ngonco asa ka Mane e. Ne'e ra weli rongko ka Mane, tio piti wali ka ke. Nah, tiwara na. Nai. De ukur piti we. Kombi ra mabu aka piti na we. Ira, ka lao tio mboda wa'u aka doho ta ka dadu we. Ira. Ira capi o. Ira capi o. Ta be ka lao mu capi o. Pokoknya bade si ba Pak Haji ake akan aku piti ake. Tiada yang lain mana? Bade nggomi lalo. Ma horo mbanga wei mu mama mu. Nah. Ana muat tuh. Iyo, iyo. Weha mu nggomi 10. Nai. Mandi so bune. Nai. Muhammad Pak Haji. Jo. Ngoa ni. Jo. Ma taho horo mbanga wa'u lo piti ake nggomi. Nai. Tapi hal ita re wa'u ja ra. Nah, ita mada 10 re. Ngoa Pak Haji ni. Cou ma nangi? Ih, nai coba. Alae. Eh, la Mpinga, babau? Alae. Mama mengatakan. Babau nangi kai? Oi. Babau nggomi e? Ah, bune? Babau nggomi e? Oh. Allah. Ah, la Mpinga. Babau mu? Ha? Babau nggomi e? Oh, oke. Babau mu? Hah? Iyo e, moda capi nahu we. Dua mbua tolu mbua si. Be pila kai na ka. Capi ma na'e ni? Iyo. Wanga ke ka wombo ke ni. Ta be ka lao kai na? Lagi sel lalo anu ke, leput lah ke. Gaga ngara capi ya be. Oh, iyo. Wa'u sambele ba dou janga ke. Ala Aba Mane cowa ja mu piti e, ede tinggal mbue na kara wa'una. Ta be moda kai capi mu ka? Oi, sedo koe. Pila mbua ja ra moda na? Ha, bune ma? Pila mbua ja ra moda na? Oh, dua mbua tolu mbua e. De wa'u ja lao dodo tio mu aka dou capi mu ka? Ha, bune? Wa'u ja lao dodo tio mu aka dou capi mu? Oh. Wati we. Mai ta lao labo nahu. Ta lao tio aka dou aka capi nggomi, kombi na loa pu eda ba dou ka. Caru wali de ni, ta be? Ta aka, mai ta lao na. Mai, tu'u ta lao. Mada ti lao, wara lao kai. Iyo bajo, iyo kai ta lao nggomi. Mai. Ampala na ke. Be ku piti na 100 mu de na e. Ira. Tenga ma tenga be wali ku na piti ke. Ira, ta be ku piti de na ke. Ira e. Be na be to'i dua na kande na tiri wara na de. Kombi eda ba sia doho aka kombi ke. Ta be si ma? Nggahi ka re samporo wali rongga, aina ngango ke. Ah, de koso. Ngaha bani ma made na lalo pede tio ma eda mu na doro. Ta be si ma? Pa, kisi tangan caim dai. Bune pa. Ai, sodi dou ede samporo. Sodi sia waca ede dou. Ah, bune? Sodi sia waca ede dou. Ngena samporo. Ede. Santabe ne'e sodi ra. Bune, bune, bune? Ta be kombi au uma Mbah Dukun ma taki dou doho ma moda ntau doho re? Moda. Moda. Bune? Mada ke ne'e mai dodo capi la Mpinga ka na moda. Ne'e sodi uma Mbah Dukun ta be. Oh, sia lampa ndede, rombo sia re. Mai ta lalo ka. Rombo. Rombo ndaka. Iyo. Oh iyo, makasih ya. Iya. Taho. Iya. De koso Mane? Ta be koso e? Na pala hade bedo bedo de. Ha, bune? Eh, Mane e ma tio capi ma Aba Mane ma mpanga? Oh iyo. Mboto kamau kai ni. Ah, lampa lampa. Lampa tu. Ka made ade mu ni lampa. Wah, lu'u na mpanga, ma tio capi. Nah, kaka. Kaka. Bombo na kena aka biasa kai sia. Ha, bune? Aka bombo na kena aka doho kai sia biasa kaina. Oh, aka de nggomi keliling weki aina kamau ke. Nampak tu kama alae. Es musim kalau lagi nggomi, makalai nuntu dou, makalai nuntu cambe nggomi. Ka. Aka sia re. Ha? Aka sia re. De si kamau ke? Di. Ma nuntu kamau mba tu ma kamu ke. Aka tu ka. Ya aka tahu tu ni, tu satu nggomi ya. Oh. Tahu di situ. Oh, de de, oh de. Mbah Dukun, Mbah Dukun. Setan dan manusia ma mai ede. Ah, bune Mbah Dukun? Dosa ta dou, capi hu. Eh, midi to asa mu. Nahu mpa nuntu labo na. Ah, bune? Alah. Ngaha bani mat cuman pohon mbanga wa'u de. Doho mu. Mbah. Mai. Oi, mai. Eh, bune, bune. Toba. De na'e ja ni asa ita ke ni. De terus ka bune kone mu kombi? De ka lembut nari ja ni, Mbah. Oh, mu ne'e ka lembut. Iyo. De na bune si mai kai mu de? Ma ne'e mu au si? Nggomi siwe ku ni. De nggomi ede ku, nggomi ma banci ku ni. Alah. Cei nuntu, Mbah. Mada doho ke. Wara ne'e hanu si. Hanu au? Nuntu ko wara pu. Capi sia ke moda. Cie nuntu. Wa'ura bade ba nahu. Moda capi sia. Ntoi baut moda na. Eh. Ngoa, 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 ngoa. Ngoa capi nahu moda ke. Ngoa, ngoa taho ke. Hah? Eh, ngoa romo sia ke. Oh, tapi kamau ke. Astagfirullah. Hate cili mu hana dou tio to Medan. Kade mena. Au capi sia ka, na wa'ura mboto ana na. Hah? Kalau mboto ana si? Ti imbi mu nahu nggomi re, ka hate mena wakil dia maco. Laina masalah da imbi Mbah e. Ndake si. Capi ma moda ka, capi mone. Masa na mboto ana na capi mone? Hah? Capi mone? Iyo. Cowa kai ku nahu ke, indo ku dukun nahu ke, ka mai ndai karoso lu'u ke. Eh, sadompa ngale. Oke, oke, eda capi ta.